Come there. Okay. Oh, yes, brother. Come, brother. Okay, amẹ gha kpa. Wa, wa. Do na amẹ gha kpa. See, you don't understand. What now? Ghe gbe ba re. Ah ah, what happen me? What? Ẹgẹ, wẹ ka mọ tuẹn nia. Wẹ ka mọ tuẹn. What do the cheese body have? You go there. How we show me now? Ghe gbe ba re. Ọgbẹ. I told you, I told you. Ọgbẹ. Ọgbẹ. Yẹrẹ wẹrẹ gbe ya asa. Na u bene, bene ima ke wa suẹn aju, but u wa gege, u wa gege ta. Okay. Ija, wẹ say story now. Ni na so wẹ do the video ni. Eh, no, no say story, no. How we show me now? Eh, o, wẹ wa ri go re, wa khian de nu ri go ye wa ni. Mi ju to khian de ni me na so. Oh, asa, no, asa. Ah ah, u wa wẹ mi na. Ọgbẹ. Mi na. Asa. Yeah, but that woman asa, woman pay. Eh? Ẹ pa lọ sun wa no we like e. Ya asa, ya asa. Okay, that time o. Amen. Mẹ, wẹ ya. Ọmọ ya. Ọkan tẹ mi ya Ọmọ, ọmọ yi ni asa. Ọkan tẹ mi ya tẹ, ọkan tẹ yi wọn. Ibẹ nọ sọ ọmọ yi. Iwọ mẹ. Iwọ mẹ. Gidi ni mo. Mo la wo iwọ. Ọgbẹ. Mẹ miẹ Yesu. Ẹ ma wẹ na, I gha gbẹn na wẹ, ah, ẹ Yesu, iwinna ne wẹ u ya gualọ ne ima, wẹ i khian ẹre, ẹ Yesu, irẹn ma miẹn iwinna nọkpa. Ọ wẹ the only work ne irẹn miẹn na iwinna agbọn. Ẹmwẹ na, mẹ te vbọ ni o, mẹ a rhirhi, mẹ te vbọ ni. Mo ni clear. Ira, ovbi ọnsa hin, ovbi olori ẹre wa hin. Ẹmwẹ na nọ wẹ, de iwinna vbe rrọọ. Ọ na wẹ iwinna vbe rrọọ, wẹ iwinna ọkpa nọ rrọọ, wẹ vbene ima lele ọtẹn hin emwi na, ima na vbe ru iyobọ nẹ na, wẹ ẹse wa like ẹre, vbene ima wa continue vberriọ, wẹ ke vbe kpa iran suẹn, I rhie emwi kherhe kherhe ne ima. I na wẹ ne I vbe do khama wẹ. Vbene ima gu ọtẹn hin emwi na, ima gu iran hin emwi na, iran wa like ẹre. Vbene ọtẹn vbe tama ẹre nẹ, because ọtẹn vbe tama ẹre nẹ wẹ ma wa help iran. Yes, yes, yes. That is, ọzọ ma I khin vberriọ, abi? So, iran take him as a fool now. Iran na, iran wa, one kind foolish people, one kind place you local people. Iran ma wọn ma ka, iran ma ke gba wa. Iyobọ ma ye ni a kan. Na ma yi ma wọn. Ah, mi ere yo wa. Ya change character mẹ na. Why not say that? Wẹ rhie iwinna hin rre ne ọ mwẹ ọse ọmwa, wẹ ọmwa gualọ, wẹ wẹ ne ima, that is me, ne ima gu iran, ẹbọẹbọẹ iran wa, ọ ni ima wa hin vbe owa na. Emẹ di mẹta ni ma, emẹ ni miẹn iwinna vbe bank ma vbe. Ẹ o, ọ wẹ ima wa rhie ẹbọẹbọẹ wa. Ọ miẹn iwinna nẹ na, because mẹ vbe ni emẹ finance sẹ, ẹgbẹ, ena gha yọn company, je avbe tiles company, yes, na. Iwinna nẹ ni ma. Na na pay ma like 500,000 a month. Ẹ, ọ wẹ no. Ọ wẹ no, ọ wẹ ne ima do aro ẹbọẹbọẹ mwa ma. Ẹ wẹ ọre. Ya wẹ, ya wẹ. Ẹn, pure water na wa, mu pure water yi ba, a wẹ ne ima la la wa. Wẹ wẹ ọre, wẹ wẹ ọre, ya wẹ. Larry, how you doing now? Ya check eso. Ọmwa ne a kpa de ga, a kpa tie mwẹ yi uwa. Ya check. Ọmwa na tie mwẹ. No, I ke imẹ ru ne mẹ ka sẹ evba nẹ, mẹ a ghẹ vbe ne iwinna ni ji ẹre, iran na wẹ iran ni dẹ ọmwa. Ya tie. Mo. She dey okay vberriọ? I'm good to go. Ẹ sẹ film wẹ wo. Wa check mu na, wẹ play film. Ẹ yo wa da. Mẹ wa gu wẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ wa sẹ ovbi mẹ. Ẹn? Wẹ ma mẹ like wẹ. Mẹ like wẹ. Ah. Ya, mẹ wa ghe wẹ tu wẹ do tuan vbe evba vbe ẹdẹrriọ. Ọ sẹ ma na ẹdẹ gu wẹ gbọn na. Yes, now. A o vberriọ na, a o vberriọ green light mẹ ni, a ni mẹ ke na vbe Eh, okpa mwẹ ma green sẹ, yellow light ni vbọ mwẹ. Ami o mo se ẹ. Ko yọ. Wẹ yi o ẹre na. Ẹre vbe na wẹ na. Ya, ẹvbo ya, ya go. Wa go mwẹ. Baby. Amen, baby. Arogba ya mẹ. Ugbe, ugbe. Ẹrọ mi awọn ọgbẹ ọmọ rẹ jẹ fun wa. Ugbe la, baba, mọ mi do wa wẹ mama la ugbe. Gbẹgbe ogbẹ nu. Ija gbagbe gbagbe wa wẹ ni mi a. Gbẹgbe, gbẹgbe lare. Ẹ tiẹre na. Lare. Dede tiẹre. Wiya si mẹrin na. Lare bo. Wiya si mẹrin na. Wiya si mẹrin na. Lare. Deke wiya si mẹrin. Tole, tole ti la wo. Ugbe gbe la mi, ani ti me do wa wo wa. La o, a ti toilet. Yeah, a ti toilet. Lare. They can, la ri they can ni. Help you, Aji. The first one. La ko ku o. La we. Iwa le ma fo. La we ni a. Ele we lo ko ku. La we ite. Ya na iwe. Iwe. Iwa ri la siri dia. Ena e voice. No one will amazing. Baby. Opa wa ri la sita ge ma. Ọ wa kọn wa wẹ ne iran mu kpala oversea. Oji ẹna. Oh, yes. Baby. Avbe tu wẹ na ya fẹ, vbene wẹ. La sẹ mẹ a ebo. E we urhie mẹ gbe dẹ yo urhie mẹ. 5,000 naira kẹkan ni nọ wẹ o. I ma miẹn. 5,000 wẹ na wẹ mẹ su wẹ a ebo. Ẹhẹn. 5,000. To wẹ na mẹ eza gha sẹ. Ama mẹ ma. 500,000, 5,000 wẹ na wẹ. Ma miẹn rhie mẹ. Ma miẹn rhie mẹ. Hey. Ọmọ nọ mẹ si pot vbe gelegele, 5,000, miẹn 10,000 rẹ. Ugbẹ. Ya jọ ẹgbẹ. Ugbẹ 10K. Dẹ mu tẹnẹ na du mẹ phone ya make transfer vbe ya fẹ a du mẹ area. A yẹn mi a tẹ. Baby. No, no, why you what about one more? Where 5,000, 500,000, nothing, nothing. Baby, listen. Yeah, your mama, man. Yeah, mama. Hey, Ukure. Jemere, jemere. Hey, o gbe. Jemere, jemere, la wo. Ọmọ, ọmọ, zigi ya mi o la wo. Eme kina si yo ko wa go. Ya iri. Toilet, toilet. Toilet. A bi na la o. E ke do wa we ma. Anyone, anyone la o ko. Iyo, iyo wan. Ẹghẹ wẹ wan. Ugbẹ, wẹ do wan. Ọghẹ wẹ wa gọtẹ ni, wa ẹvbo uwu etọ lẹ. Bẹni kere wan, iwu, iwu. Ẹghẹ. A ri okhuo. Iru wẹ guan. Ọghe okpia vbe nian, wẹ wu ne ọ khua je. Ya mu di wẹ baba lo. Ya va ẹdẹ yu. Wẹ ta mẹ wẹri, wẹ ta mẹ wẹri. Wẹ ma wẹ, emọ na check wẹ, wẹ toilet na check. Ija construction toilet office yan mu mẹ ni anja. Ye unu do se. Ẹhẹn. Ye unu do se sa. A ri okhuo. He try. Ya won ni wẹ o. Ete chi mẹ na. Ya pack wẹ. Ete chi mẹ na. Wẹ ma, emọ na wẹ ni e ko ade ban. O wẹ wu ma mẹ, wẹ wẹ wu ma mẹ at first. Wẹ mẹ nwa ya. Wẹ wẹ wu ma mẹ. Ẹ wa wẹ gbe touch mi wẹ. A ri okhuo. A ri okhuo. Ya head wẹ. A ri okhuo. A ri okhuo. A ri okhuo. Oya, go inside the woman home. Go inside the woman. Na ma wu ya. Ogbe. You are not serious. You are not serious. Ogbe, will you calm down? Will you calm down? What's your problem? This is my attention. Ẹgbẹ. Sorry. Ogbẹ. Sorry. Mo wa kede. Eri wa je a? Nike, nike wa ko wa bi ba na si eri e ba na. Eri ni mu wa keke a? Iye wa mu gbe na wa no ri o. O wa yan travel, o wa ri e wa kede. Ba o fe ko ma. Uwa, uwa ivan bana. Uwe bi a ivan bana. Ni mẹ ke wa ko wa bi ba na si eri e ba na. Ọmọ ma yan. Wa go ma na me ogbon wa da we ma. Me understand. Ma mu egbe nẹ, ẹ ri ma ka mu egbe. Ne uwa na wa mu egbe gẹgẹgẹ na vbene ọ rhie, vbene ọ rhie travel. Ẹ o, what is you? Mo da fo ẹre ni ma jọ. Ọgẹgẹdẹ. Ukpọn na ne uwẹ ghe na, ne ima gbe otọ na vbe Abuja vbe odọ. Ne ima ya gbe otọ. Ne ima wẹ ne ima vbe ya stroll kherhe. Okay, ne uwa gele je vbe dia, wa mu egbe. Okay, ima gele. Ukpọn na ma ya gbe otọ na vbe Abuja. Ma wa de khe wa van, a wa de na miẹn ugie ka ma. Uwẹ a gu, wẹ no gu guan vberriọ ni. Ma understand. Ọma, ẹsẹ mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ te khọ wa si, emwa e viọ ye otọ ne uwa ne uwa re, ọ gbe uwa, ọ ghe gbe uwa. Ọ ni vbe a ta sẹ. Ka vbe ya lu ukpẹ si lu ukpo gba gha ke, a ke miẹn zẹ guẹ. U wa ta ukpa wẹ, emwa e rre wa wa ya re, ọ fo, de nẹ i do a. Ọma o, wa ya rhie evbare, sure, evbare man. Wa ta sẹ, ẹnu wa ba nu mu wa wẹ, na miẹn wa khuẹ ghi rọ. U ma khuẹ dọ sa. I ma khuẹ, wa miẹn, wa miẹn evbare, evbare. Ọ, wa ni, wa ti rhie vberriọ, wa ma nẹ. Ya, ya. Ẹ wo, ya ni ba. Ẹ wo, a via sẹ na, wo le sisan wa. Mo i via sẹ, ọ wo ku wẹ lai, ọ wo ku ame lai. Ọma de ka ko. Ọ ni via ta. Wa wa gbin yẹn, wa wa ya rhie evbare. Gba nọ nu yẹn fo. Wa do ghe do bọ ma sọ e, nowhere a tẹ ni e khin. Wa do gha ọmọ ne ọ ma sọ ọkpa, nowhere ne a fi ẹn yu yi. Awo fẹn gha ru uko, a wi oduma o. Ifian yẹn gbe ghi ma. Ivbi yo rre. Iran do dẹ uwẹ ne yọ mẹ. Odua, u wẹ sẹ ghi mẹ wu ye gha. A biẹ ọmọ odẹ, ọ na rhie mẹ. A rẹn emwi emọ ne u vbe rhie mẹ, ọ na vbe si mẹ. Osa wẹ sẹ ghe rriọ sẹ, I ghi mẹ ye egbe ọmọ ya wu ye gha. A biẹ ọmọ odẹ na biẹ. Evba sẹ evba do wẹ, a khu ọmọ dan nẹ kpẹgbe, I mwẹ iran hin. Oduala, fi iran khuẹ vbe odẹ. Emwi ne iran miẹn na, ma ke na na miẹn. Ọ na obọ mwẹ, baba. Ye wan ke wẹ o, fi iran khuẹ vbe odẹ. Lawọ. Owa mẹ. Kasim. Kasim. Ẹgẹ vbe na fun mi. Wẹ mudia. Ah. How you dey reason me sef? Eh? Where gi mẹ, where mama me here? Eh? Abuja boy. Ẹgẹ the Abuja boy. You no know me. Eh? Wẹ ni ghi wẹ guan? Igho rọ vbe na lo. Igho rọ. Wa. Yeah, ni ghi wẹ guan. You sure we ma understand him? Wọn Obi Cubana. U bẹ wa ma nọ vie 50K o nian. Era mo vie 50K o nian. Ima ni guan. 'Cause I no want me, I call dey talk about myself. Money dey to use. You understand? Eh, a gha gu wẹ guan wa yo ma mwẹ. Ah, Obi Cubana ke kpa rrie UK nọ ye na. Hota ma mwẹ. Hota ma mwẹ vbene ima ye na, na ma rre one side, ma wẹ one or two things. So, ma kene uwẹ a fọn mi ma mẹ. Vbene u mẹ na, ọ mẹ shete so ni ma u. Ne ọ zẹ ne erha ima na kpa rrie UK. Ma ọ fẹ ne erha ima. You understand? Ọ si ne ima ya fẹfẹ vbe na kpa. Erha mwẹ na khuiro, yẹn na rrie UK. Ima de vbe odẹ, ma ke Abuja dee, ma rrie Warri, ma ya miẹn ọtẹn ima vbe Warri. Emwi ya sunu da ima. You understand? Igho rrọọ, ẹ te igho ni ẹ rrọọ. Ẹn? Ẹ i gha ru, ẹ i gha yo ma mwẹ vberriọ. Ẹyẹ, igho rrọọ wẹ na je vbe nian. Wa mwẹ igho wẹ na je vbe nian na. Igho rrọọ mẹ na je vbe nian. I ma blame wẹ, amẹ ne ọ gbe mwẹ na. Wa mwẹ right ne uwa ya gu mwẹ guan. Igho rrọọ, guy, two account, ẹ i lo. UBA and First Bank, ẹ i lo. Erha mwẹ freeze account ma eva. Ma vbe ọtẹn mwẹ, erha mwẹ freeze ẹre. See, no dey reason me like that o. We get money for our egbe o. Ma mwẹ igho vbe egbe ima. You understand? Ọ ma nẹ si ẹta ya ikue nẹ. Ukue nẹ. Ẹ dẹ ma ya hu mwẹ dede. Come on. Mẹ sẹ wẹ a rrie owa. Ẹ ga yo ma mwẹ. Money dey, na the way we wan take use am be the problem. ATM ọ wi. Ẹgẹ, iye bọ ẹ na. Ẹgẹ, so itan ọmọ do le yi. Ẹgẹ, wa wan. Listen, I did, ẹgẹ. Ah, ah. Eyi wa junior, baby, junior. Ẹgẹ. Eh? So, trouble. They not tell me. Ọgbẹ wo, ọgbẹ wo, ọgbẹ wo. I gha vbe bu ẹsi na. Ọgbẹ. He give me so wa gbẹtẹ rẹ odori wa ma wa ye problem nẹ. Calm down, na ni wọn junior. You know, I'm only my problem. Oh, you are my brother, allow you to win. I give one, I give you even matter na, matter na, one Abuja. Ẹ ma kiri. Ẹ ma kiri, ẹ yan o, ẹ ma kiri. No, ẹ jẹ, wẹ vbe hin agbera. Is it bad thing for you to know? So, ọgbẹ vbe gẹ. Ẹ ma wa do le yi, vbe ru wa ri oya, kwa vbe, no, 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 wa vbe. Eh, gate na ma di. Ẹgẹ. Why bad thing? Ọkọ sunu na, iwa hàn wẹ eru wa. Eh, wẹ te eri yan da wa kẹ obore na. So, eri yan wi try no bi yan wa Abuja ọdọ, no bi yan ma yo. Eh. Ẹ ma ta, ọda, a ni rhie ma wẹ. Eru wa gele rẹ o. Ah, ah, na re California. Eni ada wa rre na, we try no bi yan, we, eyan explain ma mẹ na we mi sunu da ya wo de. Yes, na. Wa we ere ya na wa ru le de na. Eh, wa o. Yes, na when matter mo yan rob man. Abuja be California we. Yes. Matter. Ere ya wa da ke we. Wa, ere ya wa arrive, wa motor of your day. Eh, matter. Yeah, let I forget, la wo. Go and warn my father. Eji ẹkẹn ne ọ wiẹn viọ rre, ọ wiẹn a mu 2022 model ọrọ mẹ. The man eji ẹkẹn ebe sẹ gualọ. Yes o. Warn him o. Yes o. He lets us, he may feel. Ẹ na, ẹ na wa ya, baby ya ni. Eh. Iye iye fiafia ma, we me mi. Madam, wọn gbẹsọ maga ta ma wọ wu ju ji. Ẹ bi. Ẹ wa gele jaji. Ana ya bo wa ye gọ. We ni mo ya duplex wu we gọ. Ya o. Oyo ma. But wa me sa play role. Ọ wa. Ọma. So if you must, if you may feel wa wa. Ivie big man. Iya yeru wa, ọ gualọ wa se wa, brother wa. Uwe akuna, e plane ya ka do ya mu mama. No ya park ye. The money answer na. Money answer. Ima e play with the ọma. Wili ya. Ọma, no. Fi ede no. La o gba je. La o gba je. La o gba je. La o gba je. Wa, wa, ti ko bi te wa. Wo piu. Ẹ jẹ yọ. Ẹ sọ. Wo gbera gbogbo ẹ. Wo gbera gbogbo ẹ. Wo mẹ nu, wo mẹ nu. Wo kẹ papa kẹ. Ẹ ya na, na wa sẹ. Yeah, no, never is that, no, never. Sisi ma wa, wa na get it clear. For peace to reign. You know, make na wa can say. Ah, wa do ka me gba na no ni employ, ni ya collect get on. Eh, go complain na. This man na. Even if you don't have permission. Eh? O na na, factory na. Eh, wa mo. Eh, ya ka mi le no ko. Ẹ jẹ wa. Wo ni da bi. If you want spoil, make e spoil. Hallelujah, we go. The way la na dey perform, we. Wa, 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 wa. Emi go wa mi, o, you wa lulu le ya. What a way. Akhuẹ, eh? Ade. Akhuẹ, first thing tomorrow morning or afternoon, Ade. So that me you help us dey hold am. So my hand collect it, we collect the percentage. You know what I say? Na that money. Yes, sir. Wetin ma kuma? Adi wa ta kiri kiri. Wetin ma kuma? Why dey popcorn? No, no, no. Akhuẹ vbe na ta re, u gha ya fail o. No, no, no. Me have a track mess o. That one. I see. Yeah. No, for money matter. Remember ya. So about that JK. Me wa be JK. JK, I don't know. Even that time wey you got back. Hey, that you Yes, no. Wa at least we were ujine. Nene ọwa vbe je na, ọwa khẹke na na wẹ, neke uwu na na wẹ. Eh? Jimmy, every day you bum, eh? Me like a good man. Eh, come here now. Ọna yo yi na yi. Eh? Egbe de ri ọdọ do ma ọna wẹ da wẹ da wẹ wo wa na. Eh? Egbe na ma wa no gu ku. O ma wa no ge wa. Latest billionaire we wa. Era mi a ki account mwẹ nẹ ba. Iwe ikpọ vbe ya. Wẹ sua make sure club ni wo nu jo. A sua da zu. Wẹ mi na ti azu. A kpe sare lele. A so ni mwẹ lele. Ẹghẹ big big billion. Ẹghẹ big big billion. Ẹghẹ big big billion. Azu. Ide va okpa. Wọn ẹ, yi di obọ kan wẹ, wọn ẹ. Tọwọ wẹ de bọ kan mẹ. Ọ ma ya kpe na ya la owa. Wọn ya hin do David Babo. Do wọn hin ya hin mi ya. Ẹni a do agbọn na gbọn, vbe do a. Ogun gbemi na dia. Eh? Eva mi atẹ kan ti mwẹ nẹ, ma ti a dẹle mi ya fẹfẹ nọ rest of a. Ijo hin mi agbọn. Eh? Ọ ni sẹ. Take me inside. Ọkọ nọ, ọkọ awọ yẹn nọ. Oyibo ya gbe wa. Ọsẹ. Ewu ma kpa wa rọ, wi yan do fi gbo. Wa no fi gbo wa ke. Vbe ya mẹ ti hin ni. Ah, ẹni, u ye mi yan fi hin ni. Ije ri awo, ije wo si awo. Ija. Ọdọ ve. U tie mẹ, inu ma ọdọ fu tie mẹ. Ẹnu wo wa ye. Ẹkẹ vbe ọgbẹ. Wa fọ. Afa na. Okpia ni, see your bling bling. Ọta na ta yọ, ọta ni afa. Ẹhẹn. Ogbai. Oye kwe. Bẹga. Ya ni je. Wa na, wa work gbe. Lagu mi a, gi ma get stop. Ọwa pa mi a de ni, ni ya. Hey, avbe boys na. Wa vbe okpo wa gbe kẹ mẹ. Na wa ko ya tie, na wa ko de go na. Ma ya ki na. Eh? Ida na ya una. Una ya i risk na. Ida ni we trust e. Iya, ya di go na ni. Ni di go na ni. Okay, mẹ ni di go na na mu le. Ma fẹ wa na. Kẹ wa wẹ na hin ẹn na. Ya ta mẹ ẹgbẹ, ọmọ, we are people. Aye, madam, ye ki. Na wa. Me! Ẹ o, n wa mi ana wa ko make go in the ground. Nọkpa wẹ 35. Nọkpa wẹ 40. That's 75,000. Okay. Yeah. You go. Eh, my brother. Wa, awe, agbọn. A so kpe idogbo. So, erhunmwu ne ima mu ẹre, ima mu ne ima yi. Ima wa fi ẹkun. Wa gbese. Oh, I lose guard in here now. Erhunmwu ne uwa vbiẹ, nene erhunmwu ma wa kpia. Awo, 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 awo. Ah. Ima wa, you know say ima na mu ẹre erhunmwu ne ima vbiẹ. Ka ọ ma rẹn wẹ ẹdẹ ne ima kpa ye owa rre, ne a do zanzan ima wa. You understand? Ehẹn, ima na wa fi ẹre erhunmwu ne ima wa viọ avbe ọkpan di. So, ọ lọ gha ke gualọ evba. Erhunmwu ne avbe materials ni so dọ ma ma. Avbe store room. Avbe store room. Store room. Evba ni, ima na wa fi ẹre ni gho fi evba ni. In case, ọ na vẹ, iran miẹn igho ni evba ni, ẹi na mu ima ro vbe egbe wẹ, yes, sir, ma, me, I think, senior ẹghẹ ni wẹ, ma ma nọ sẹ, ma ma gbe mistake wẹ aro. Ayo a, wẹ wa wa. Ẹyẹ, igho mwẹ nọ rre evba, a di igho almost 40,000, like 45,000. So, ima ma yi vbe ban, ọ ke store room ni, because ọ wa gbe san ye, evba ni avbe evba ri ya sẹ, ọ ke store room ma mu igho ni. Ẹhẹn. Ma di. Problem no, si wa yi no ba we. Wa collect it, wa call me. Igi ma kpọlọ ba. Igi mẹ 45. Unu go 45. Iji. Yeah, na. Ya really, really buy no one by 40. Wa la rọ vbene uwa ta na. Oh, wa rọ vbene uwa, wa make sure wa collect e. Ni wa la rọ. Vbene a ta ni. Wa ko. Dọmọ. Okay. Dọmọ. Ọmọ wọn pure water. Eh, no problem, eh. Thank you, well, well, man, like how you ready. Eh, well, well, my brother. Hold it. Wa ko. Iyan.